وشے برابر ئے، تکڑا ئے، وشے برابر ئے؟ دگہ تو حالاں بدے، کجا بیتگ ئے؟ مارے بازار نیم رنتگاں۔ بازار بیتگ ئے، خیری ئے؟ چکری ئے؟ چکری۔ تو حالاں بدے، مرچی برے کجام نیمگا؟ مرچی موسم وشیں۔ موسم وشیں، بلے زی واجہ گندے نتکگا۔ واجہ ئے۔ افسر والا؟ ہاں، پیکج اعلان کو۔ او پدا وشتش مارا فون کنا۔ ارے فون نہ کتا، فون ہاں، نہ کتا، کینے؟ واجہ وتی بیماری ئے، اگہ بیماری چیز زانگ نہ کو، مارا فون نہ کو، مرچی گرے، حالا گرے واجہ لوگا۔ خدا تو صحیح گوشے، ارے ہاں۔ صحیح گوشے، آئی چورایا، مرد سائیکل دستا گپتگا۔ منا تروں آیا حال گرگی، سادار انسان بیماری ئے، ہزار سسٹم ہستے۔ چاہ چلی میو کنے؟ واجہ حالا ہوں گریں۔ حالا ہوں گریں۔ بے گڑ سائیکل سر رویں۔ ہاں۔ اودا کہ رستے پدا فون کنے بارے۔ چار بیشہ۔ واجہ اے بازار ہمشے، علاقہ ہمشے، برے فون بجنے۔ من دیمے گلی ایں۔ سا فون کنا نا۔ برے فون کا۔ سلام علیک۔ واجہ جوڑ ئے؟ شکر ایں اللہ پاک ءِ مہربانی۔ ما اتکیں تئی علاقہ ءَ، نی ما نزانیں کجام گلی ایں، دیمے گیں، ای سائیڈے گیں۔ اچھا، کمو دیما۔ اولی گلی، دومی، اولی گیٹ، اولی گیٹ ایں۔ بس صحیح ایں، صحیح ایں، صحیح ایں۔ کمو دیما اولی گلی ایں۔ گیٹ اوں اولی ایں، ہو۔ اے گیٹ ہمیشی ایں۔ گیٹ اولی ہمیشہ۔ دومی گیٹ ءَ نہ ایں، دومی گیٹ ءَ ایں۔ برے ٹوکے۔ چار ٹوکے گندے۔ بس نہیں۔ اچھا، گھنٹہ کی ٹوکا گائیں۔ گھنٹہ؟ آؤ۔ ہمیشہ نا، نی حالا گپتگا کہ واجہ کامیاب ایں، نی گھنٹہ آرام۔ واو۔ آرام نہیں واجہ۔ ارے بھائی، بے بات کی۔ سلام۔ سلام، جوڑ ئے، ڈاکٹر صاحب۔ وشیں برابر ئے۔ واجہ لوگا ایں؟ واجہ او لوگا ایں۔ پارک ایں؟ پارک ایں۔ کس نہیں دگہ؟ نہیں، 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 کس نہیں۔ اکیلے ایں، بیا۔ جند سلامت ایں؟ است ایں، ہاں۔ شکر ایں، شکر ایں، شکر ایں۔ سلامت ایں۔ گیٹا بند کن، گدی کی کہتے؟ یا بند کن۔ سارا رات مکان۔ آؤ۔ دو واجہ کروڑ۔ مردم نشن۔ آؤ۔ 2 کروڑ ئے، آؤ پیکج 2 کروڑ ئے، آؤ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واجہ جوڑ ئے؟ جوڑ ئے، وش ئے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واجہ جوڑ ئے؟ شکر، وش ئے، بروبر ئے۔ وش ئے؟ جوڑ وش ئے۔ ہاں، دونوں پورا کا۔ آؤ۔ 2 کروڑ و، آؤ، آؤ۔ آؤ، واجہ نیو تو زانگا ئے نا، انی بازار من پہ وتی بازار ءَ سعودی عرب بنائے نا، انڈیا بنائے نا، سعودی عرب۔ سرینگ بو، مئے گپ بو۔ آؤ۔ واجہ۔ خاموش۔ ای بازار ہم لندن بنائے نا۔ بابا، ایشیا رندا لندن بنائے نا، بری آپ ہی۔ آؤ، لندن ایشیا بنائے نا۔ ای ملک نا۔ بابا، تو برو، آپ ما تئی بیاری، لندن امید بری لوگ بنائے نا۔ نا، بھائی، من لوگ خوش کی۔ ہاں، بس، اچھا، اچھا، اچھا۔ واجہ۔ شما یار، مردم پیکج اعلان ئے بھی کنگا نہیں۔ یار، دگہ جاگہ بھی روگی است۔ رجب کر رہا، قاسم ئے گا، دلجان ئے گا۔ صحیح، صحیح۔ یار، کنو تئی تعریف ہاں، مارا واجہ کنی تئی۔ اتکے حال گرگا۔ ہاں۔ زی تو اتکے پیکج اعلان کو، پر ہاں۔ تو وت شمارا فون کنا۔ ہاں۔ گڑا ما انتظار کو واجہ فون نہ آئے گی۔ ہاں۔ ما گو مرچی ما رویں واجہ حالا گرے، ہاں۔ بیماری یا مسئلہ مسائل، ہاں، مرچی ما مہربانی۔ اتکے تئی حال گرگا واجہ۔ درستاں چی پیسر شما سردیں نے برے گرمیں نے۔ نیچا ہر دو گرم دوئیں یکی ٹیم عمر کنگ نہ باں۔ دوسرا سردیں نے پر رندا گرمیں برو نے۔ ڈیو پیپسی بیا۔ تو واجہ تا تکلیف دے گا، واجہ۔ نہ، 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 منی برات ئے یار، منی برات ئے۔ واہ۔ شما چورایا اچھا، تکے۔ یہ مطلب ہمارا ٹیم ہے، ہمارا آدھے والے کن۔ بابا، ان شکر کہ طبیعت وشیں۔ 2 کروڑ 36 لاکھ۔ آؤ۔ آؤ۔ ہاں۔ پشتی وام بند ہے، دکان والا۔ مطلب گرمیں نے برے، برو چائے کتنی۔ نہ، پرواہ نہیں یار، من فرض بنی کہ من شمے مطابق کنا۔ اے واجہ، کجام دکاندار تئی کانتا بند کتا؟ چین دیمے نہیں۔ پرواہ۔ نہیں۔ پرواہ نہیں، پرواہ نہیں، پرواہ نہیں۔ دبو کروڑانی گپیں۔ پرواہ نہیں، پرواہ نہیں۔ ڈیو قیمت 150 بگو، تو واجہ کانتے بند کرے۔ اپنے من کوٹ بس۔ بلے تو ٹینگ، بلے بنائینی کاری، ٹینگ چاہیے، ہزبی ٹینگ بندے۔ 80,000 بی۔ او، 80,000۔ ہاؤ، 80,000۔ یہ ہاؤ، خالی سے خالی دپ کی گون، اچھا۔ اے شکر نے نمبر دیا۔ بیچارے شبی سر۔ اچھا، اچھا۔ چائے تاک نے نمبر دو۔ تو مارا آپی کٹھے وارے۔ ما چاہ نہ لوٹی، ما پیسہ نہ لوٹی۔ مجبور گپی بکشا۔ اے بیتا پیتر سکا بازار۔ انی من سمجھ بنائینگ آیاں۔ اے گوستگیں ماحول شمئے دیما پیش آیگ ءَ انت۔ بلے بچار، واجہ ڈبی آلیگ ءَ انت، کانتا بند، بلے نوکری بیگ ءَ انت۔ بازار۔ اگاں مرچی من زر بزرتیں نا، مرچی من زر بزرتیں، اے پتیا پر ءَ، اے چینی ءَ پر ءَ۔ ما چو واریں، منو کشت۔ وتی مشش مبارک ہے۔ آوان بکنے گونا، نوکیں آبادی، نوکیں آپی در۔ آپی در۔ چیو کنے، بارے بس۔ چایا چی گرم تیرا ہوا؟ تیرے جی آپ۔ بجلی آتی کرا ہی نا۔ ہفتگی دی واجہ نہیں، واپس والا کار کتا۔ واجہ منی اللہ، تو زیادہ امید نہیں۔ انشاءاللہ ہمشی نوک ما شروع ہے نا۔ قربانی دائے دی۔ کانتا تئی بندے۔ بجلی تئی برتگا۔ سجو چکو نشتگے۔ اے نوکری ان گپا تے، اے کروڑانی، کئی گما تو گپا تے ٹیم با۔ بچار اے نوک، اے قربانی دائے لوٹی۔ اے گرمیں آپا کہ تو وارے، رنگ کاری۔ اے رنگ نیاری، ایشی سجی جگر خوب میں بات داتا، لہڑتا ہوا۔ چار، ما زر بزرتیں، ترا نوکری چون رسے؟ اگاں من زر بزرتیں، منی شکر چائی تک چلا ایر بیتگا، من ہچ نزرتا۔ من قومے خدمتا کنگا آیاں۔ قوم آباد ببی، قوم سیر ببی، ورندا منی راشن۔ تو وتا وار کتا، قوم آباد کنگا ادا آئی۔ ٹرک نہ، ادا گلی اوشتا، راشن ادا لائینگ بی۔ ادا فریج لین با۔ ادا ہر دکاندار راشن سامان وم لوگا سر کا، یک بری قربانی دیگ لوٹے۔ جی ہاں۔ گوشگیں، گوشگیں، اے گپ میں ذہن ہے تگا۔ ڈائریکٹ ما پوتا کہ بزیران و بکشاں و شمارا چی رسی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ علاقے مردم تو کدی ٹائینے گوں۔ شمے علاقے بجلی ما آرگایاں، کمبا آرگایاں، واٹر سپلائی بھی شمارا رسی۔ ادا سریں، ادا سریں۔ واب گندگا نہ یا نا؟ ادا انشاءاللہ درست بی۔ خراب نہیں، اس کے کاری۔ واجہ، مارا تی نشانی لوٹی۔ نشانی چی ہے؟ بچہ، ما اگاں چی در بیائے، مشقت ایں۔ ہاں۔ ادا سردی ایں۔ دگہ چشیں خاصیں نشانی تی وان نہ، کوٹ وان چشیں رتکا۔ اگاں تو داتی کھڑے۔ قربانی شمئے۔ کارنے واجہ، صحبا پتہ کارنے۔ انو شپا موٹر سائیکل سر سر دے۔ صحیح، صحیح۔ اجازت کنی نی۔ اجازت کا آؤ کہ مانا تر رہو۔ شر، شمئے پیک جا، بیا، بیا، بیا۔ لوگ توکا۔ تو مارا ہم بی یل نہ بے، ما ترا ہم بی یل۔ شمئے چلن تو کہ اے سی بھی چالو بی۔ شار، شار، شار۔ باری کدی چالو بو، واجہ وتی کاٹ کتگ انت، شار واجہ۔ ہاں، لازم واجہ۔ کوٹا بجا نہ کنم۔ شار بڑا بھائی۔ شار بڑا۔ مرو رسینا نے۔ بیا، بیا۔ بڑ گیا ٹھاما۔ ماشاءاللہ۔ رسینا نے کمو۔ مارا تئی بڑی ہستی لوٹا علاقہ ہے۔ مہربانی، مہربانی۔ بچہ، تو منا رسوا کو، اگر دکاندار من کانتا بند کتا، تو گوشی دکان بند بیتا، نماز شتا، آیا نہ سمجھتگا۔ اگر تو اودا چائے پکنگا شتگ تے، تو کم ٹیم بجتے، ابا شتگ تا۔ ہاں، اچو من ترا سمجھائینتا، تو منا رسوا کو مرچی۔ بچہ، اے ادا ترا درو بندگ لوٹی۔ اگاں بندے و منی کر بنن، نہ بندے و نیمگا اجازت، مرچی برو۔ شر، من بندن گو۔ شر، شر۔ بندن۔ شر۔ مسئلہ اشیں کہ واجہ مارا چاہ نواری۔ آپ ہی بند۔ آپ ہی نواری تے۔ تو دگہ راہ نہیں، بیا واجہ کوٹا بہا کن۔ بازن نے؟ بازن نے، داد نہیں، ایشی وارڈ نہیں، چیز نگندے۔ پٹاس کیا ہے؟ پٹاس کیا ہو؟ تو اسے کوٹے پر رسینے، کوٹے نرسینے، کوٹے بہا کنے۔ حال خیر وشی، کوٹی شریں گون دورے۔ کوٹی ترا مونی۔ چمڑا ہے کہ؟ آس کے چمڑا پدا۔ کچھ گزی ہے؟ چلو 500 کتا۔ یا 500 کے دوری۔ چہ 500 منا دوری، تو کم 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 کم۔ چہ تو وراکا تو بزاں اینچو دیما نشتگے۔ 1000، برو 1000 بس۔ انا، 1000 انگا بازیں۔ ترا 500 دیما دئی۔ درد دوا ہوں نہیں۔ چاہ شور آپ۔ مہربانی، مہربانی۔ تو مکنے۔